E hoa here mā, ʻia ora na. Māuruuru ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana, nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, nō te roaraʻa o teie hepetoma. Nō reira, ʻo tō te ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te reni faʻaharuharuraʻa, haʻapurororaʻa o te Reo o te Tiʻaturiraʻa, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha. E ʻo tō te ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te reni natirara, fāriʻi atoʻa mai i te tāpaʻo aroha, hau atu tō te Atua e tō mātou Atua. Te vāhi tei reira ʻoutou, rau noa atu, tei Tuamotu ānei, tei Nuʻuhiva ānei, tei Tuhaʻa Pae ānei, tei Raromataʻi, ʻaore rā tei te Tōtaiete, fāriʻi mai i te tāpaʻo aroha o te Atua e mātou atoʻa. E rau noa atu te mauhaʻa tā ʻoutou e māʻiti nō te ʻāpeʻe mai, ʻia aroha mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i te roaraʻa o teie tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻO tē rauti atu, vau hoʻi ia, Losamukiu Adeline, e te tāvini o tē māʻitihia mai nō te pāhonohonoraʻa i te mau uiraʻa e uihia atu, ʻoia ia tō tātou taeaʻe Anselme Te Tauru. Te taeaʻe Anselme, ʻia ora na. ʻOia nei, ʻia ora na maitaʻi, tuahine Adeline, ʻia ora na te fārereiraʻa i roto i te hepetoma ʻāpī tā tātou e ʻōmua nei, e hinaʻaro atoʻa nei faʻatae te tāpaʻo aroha i te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou haʻapurororaʻa. E faʻatae atoʻa te tāpaʻo aroha i te mau taʻata tupu atoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e mau feiā atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei teie faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, mai niʻa atu te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai i roto i te heheuraʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma tā tātou e ʻōmua nei. Māuruuru. ʻOia mau, hoa here, tē vai nei tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻo Mauna e tōna tuahine, ʻo tē ʻāpeʻe, faʻanaho mai nei teie faʻanahoraʻa ia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te parau a te Atua. Tā tātou tumu parau nō teie toata, ʻoia hoʻi te piti o te toata o teie matahiti, tē nā ʻō ra: te tupuraʻa i roto i tōna iho ʻatiraʻa e te Atua. Te tupuraʻa i roto i tōna iho ʻatiraʻa e te Atua. Hou tātou e tuatāpapa mai ai tā tātou nei tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi, te teʻoteʻo i mua i te haʻehaʻa. Te teʻoteʻo i mua i te haʻehaʻa, nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure, hou haʻamata atu ai. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia nei, māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī nō te hepetoma tā mātou e ʻōmua atoʻa nei ā. Māuruuru nō te ora tā ʻoe e vaiiho mai i roto ia mātou tātaʻitahi, nehenehe mātou ʻia rave i teie tuhaʻa ʻohipa. Māuruuru atoʻa nō tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei. E tā mātou tāparuraʻa rahi ia ʻoe, te Atua, i teie taime nei, maori rā te arataʻiraʻa e te haʻapiʻiraʻa nō roto mai i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia heheu i tā ʻoe ra parau, e ʻia ʻite, e ʻia fāriʻi atoʻa te mau parau tā ʻoe e hōroʻa mai nei, ei tautururaʻa hoʻi ia mātou i tō mātou ora pae vārua. ʻIa aroha mai rā tā mātou pure, pārahi mai i rotopū ia mātou i te taime tuatāpaparaʻa, e pure atu ia mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Hoa here mā, tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma, tei roto i te Ruta. Ruta pene 14, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: ʻO tei faʻateitei hoʻi iāna iho ra, e faʻahaʻehaʻahia ia. E ʻo tei faʻahaʻehaʻa iāna iho ra, e faʻateiteihia ia. ʻUa mātau pāʻatoʻa tātou i te mau taʻata teʻoteʻo. E manaʻo ra ē, ʻaita roa rātou e hape. ʻUa mātau pāʻatoʻa i te hōʻē taʻata ʻo tē hinaʻaro e tāpeʻa noa i te faʻatereraʻa. Tei ʻore roa hoʻi e hinaʻaro e faʻaroʻo i te mau haʻapiʻiraʻa, e ʻaore rā i te mau manaʻo nō te paturaʻa. ʻAore rā te hōʻē taʻata e ʻaimārō tāmau ra e te mau taʻata atoʻa. ʻAore rā, ʻo tē riro mai ei taʻata ʻaravihi nō te faʻahaʻehaʻa i te tahi pae. E rave rahi paha ia taʻata tā ʻoutou e manaʻo ra ē, te uiraʻa, e manaʻo ra, mea te uiraʻa ra nō tātou. E ʻo ʻoutou ia. E aha te parau nō ʻoutou? ʻAita atoʻa ānei tātou tō niʻa i te reni o te teʻoteʻo? Te faʻahaparaʻa ia vetahi ʻē, e te parauraʻa ē, ʻaita te teʻoteʻo i roto i tō tātou, tō rātou oraraʻa. i roto i tō tātou oraraʻa, tē haʻavare ra ia tātou ia tātou iho. Tē parau faʻahou nei au, te faʻahaparaʻa ia vetahi ʻē, e te parauraʻa ē, ʻaita te teʻoteʻo i roto i tō tātou oraraʻa, tē haʻavare ra ia tātou ia tātou iho. Tā tātou upoʻo parau, tō tāpapa mai te mea, ʻoia hoʻi, te mau maiʻuʻu o te teʻoteʻo. Te mau maiʻuʻu ʻoi o te teʻoteʻo. Taeaʻe Sam, e aha te teʻoteʻo, e nō hea mai te teʻoteʻo? Nō te aha i parau ai te mau maiʻuʻu ʻoi o te teʻoteʻo? Ia taiʻo tātou i te Ioane 1 i te pene 2, mai te ʻīrava 15 e tae atu i te 17, e aha te faʻaararaʻa e te haʻapiʻiraʻa e vai ra? Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam. ʻOia nei, te tuahine Adeline, māuruuru, te uiraʻa. E aha te teʻoteʻo? E riro paha nō te tātara i te taʻo nei, i te parau nō te teʻoteʻo. ʻAita, tā te Pīpīria rā e hōroʻa mai, e faʻaara atoʻa mai ra ia tātou, i te mea rā, ʻua haʻamata nā mua roa te parau o te teʻoteʻo i roto ia Rutifera. ʻOia hoʻi teie merahi terupi, ʻoia te merahi tāmarū i niʻa i te raʻi ra. ʻOia atoʻa hoʻi teie merahi terupi ʻo Rutifera, e ʻohipa atoʻa ra, e haʻa atoʻa ra i roto i te ʻohipa a te Atua, i niʻa roa i te raʻi. ʻAita te Pīpīria e tātara mai, mai te mea ra rā, ʻua faʻaʻite mai Pīpīria, ʻua haʻamata te parau nō te teʻoteʻo i roto i teie nei terupi tāmarū, teie nei merahi. E ʻite tātou te reira i roto i te Isaia i te pene 14, e haʻamata i te taiʻo nā, mai te ʻīrava 12 mai, tē nā ʻō ra: ʻO tā ʻoe hoʻi i maʻiri mai te raʻi mai, e ʻere ra, i roto i te reo Tahiti ia, e Rutifera, e tamaiti a te poʻipoʻi ē, ʻo tō ʻoe hoʻi e tāpūraʻahia i raro i te repo, e te haʻavīvī i te mau fenua nei. I roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra ia te tātararaʻa: ʻUa parau rā ʻoe i roto i tō ʻāʻau ra ē, e haere au i niʻa roa aʻe i te raʻi ra, e faʻateitei au i tāʻu terono i niʻa i te mau fetiʻa o te Atua, e pārahi hoʻi au i niʻa i te mouʻa ʻāmuiraʻa ra, i te pae ʻapatoʻa. Nō reira, teie te tahi manaʻo tā te Pīpīria e hōroʻa mai, tāʻu e tāpeʻa mai ra, nō te ʻīriti paha i tō tātou manaʻo, tō tātou feruriraʻa i niʻa i te parau nō te teʻoteʻo. ʻUa haʻamata te reira, mai tāʻu e faʻahiti ra i ʻaruʻe, i roto ia ʻere ra, i roto i te puta te Isaia, ia ʻere ra. E ʻo ʻere ra, e terupi tāmarū ʻoia, e merahi rahi ʻoia i niʻa i te raʻi. Nō reira, tāʻu ia tātararaʻa i te nei, ʻua haʻamata mai te reira i niʻa roa i te raʻi, i roto mai ia ʻere ra, e tōna hinaʻaroraʻa e nā niʻa aʻe ʻoia i te mau fetiʻa a te Atua. ʻUa hōroʻa te Atua hōʻē faʻanahoraʻa, hōʻē pārahiraʻa, hōʻē tiʻaraʻa nōna, e tiʻaraʻa maitaʻi roa. ʻUa hinaʻaro rā ʻoia e nā niʻa aʻe. E mai te reira mai te mea, e riro atu ra tōna manaʻo faʻateitei, tā tātou e parau nei e teʻoteʻo, manaʻo faʻateitei i niʻa aʻe, e nā te reira mau manaʻo miʻimiʻi i rave ra i roto iāna, e faʻatopa atoʻa i tō tātou nei ao i roto i teie tamaʻi rahi tā tātou e ʻite nei. Te tahi mau taime, tē manaʻo feruri noa ra paha tātou, te mau tamaʻi e tupu nei, te mau fenua hāʻati mai nei, e ʻohipa poritita ānei, ʻaore rā e haru fenua ānei, mea tā te Pīpīria rā e faʻaara mai ra ia tātou, teie mau fifi atoʻa tā tātou e fārerei ra i teie mahana nei, ʻua haʻamata i niʻa i te raʻi, e hinaʻaroraʻa e haru i te tiʻaraʻa i niʻa aʻe i te Atua. E mai reira mai ia, te tahi ā tātararaʻa tāʻu nō te parau nō te ʻāʻau teitei, te ʻāʻau teʻoteʻo, mea tā tātou e faʻahiti ra. E roto rā i te ʻīrava tāʻu e faʻaʻite mai ra, i roto i te Ioane 1 i te pene 2, te ʻīrava 15 tae mai te 17, e taiʻo tātou te ʻīrava, tē nā ʻō ra: ʻEiaha e hinaʻaro i teie nei ao, e te mau mea atoʻa o teie nei ao. ʻO tā te taʻata i hinaʻaro i teie nei ao ra, ʻaore te hinaʻaro i te Metua ra i roto iāna. Nō tātou atoʻa i teie mahana nei, i roto i tō tātou oraraʻa i te fenua nei, ʻeiaha atoʻa te hinaʻaro o teie nei ao, nō te mea teie nei ao, ʻua viʻiviʻi roa ia i roto i terā manaʻo atoʻa tā ʻere ra i tuʻu mai i roto i te nā metua mātāmua i tō tātou, e te tuʻuraʻa mai, nā roto ia i te manaʻo faʻahemaraʻa. E tupuraʻa te feʻaʻa i roto ia Atamu rāua ʻo Eva, ʻua hiʻa rāua. E te reira mai, nō reira mai te reira, tā ʻere ra i faʻaō mai roto i nā metua mātāmua, ʻua raʻe-atoʻa-hia tātou. E nō reira, roto i te ʻīrava 15, nā ʻō ra, ʻeiaha e hinaʻaro i te mau mea o teie nei ao, terā mau ʻōpuaraʻa o teie nei ao, terā hinaʻaroraʻa e nā niʻa aʻe i te tahi, ʻaore rā e faʻatere i te tahi, e ʻo vau aʻe te hau aʻe. E mea tā tātou atoʻa ia e ʻite ra, e te parau-anaʻe-hia te parau nō te teʻoteʻo, e faʻahaha, e teʻoteʻo, e faʻateitei, e hinaʻaro paʻi e faʻatere i te tahi pae. ʻEiaha roa atu te reira ʻia tupu i tā te ʻenemi i faʻahiʻa i tō tātou nā metua. E te faʻaararaʻa ia tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, mai roto mai i te ʻāpōsetolo ʻo Ioane. ʻEiaha e hinaʻaro i teie nei ao, e te mau mea atoʻa o teie nei ao. Te mau mea atoʻa e nehenehe tātou ʻia faʻateitei aʻe i niʻa i tō tātou mau taeaʻe, i niʻa i tō tātou mau taʻata tupu. Hinaʻaro ānei e haru te faʻatereraʻa, te tahi faʻanahoraʻa, te tahi faʻanahoraʻa, ʻeiaha mai te reira aʻe te huru. E tē nā ʻō atoʻa ra muri mai, ʻo te taʻata e hinaʻaro i teie nei ao ra, ʻoia hoʻi terā hinaʻaro faʻateiteiraʻa i niʻa i te tahi pae, ʻaore te hinaʻaro i te Metua ra i roto iāna. ʻAita ia tōna hinaʻaro e ʻati, e auraro i te parau a te Atua. I roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, ʻo te mau mea atoʻa o teie nei ao, ʻo te hinaʻaro tiʻa ʻore ia o te tino nei, e te hinaʻaro tiʻa ʻore o te mata nei, e te haha e te oraraʻa nei, e ʻore, e ʻere ia i tō ʻō mai i te Metua ra, nō teie nei ao, nō teie nei ao anaʻe ia. Nō reira, te mau mea atoʻa e nehenehe e faʻateitei, e faʻahaha i te tahi pae, ʻaita ia e hinaʻaro ra i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. Mai teie atoʻa ia merahi ʻo ʻErera, i niʻa i te raʻi, e tiʻaraʻa maitaʻi roa tōna, mea faʻahiahia, ʻua hinaʻaro rā ʻoia e nā niʻa aʻe i te mau fetiʻa a te Atua. Nō reira, te poroʻi atoʻa ia hōroʻahia mai ra roto i te upoʻo ʻīrava nei. E te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, e te mou nei hoʻi teie nei ao, e tā tō te ao atoʻa e hinaʻaro nei. ʻO te haʻapaʻo rā i tō te Atua ra hinaʻaro, e tiʻa ia i te oraraʻa e a muri noa atu. Nō reira, terā ia te tahi poroʻi tā Ioane ʻāpōsetolo e hōroʻa mai ra nō tātou, ʻeiaha e hinaʻaro i te mau mea o teie nei ao, ʻia ʻimi rā tātou i te haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea, ʻo te haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua ra, e tiʻa ia i te oraraʻa e a muri noa atu. Te reira ia tā tātou, te poroʻi tā Ioane e hōroʻa mai ra nō tātou. Haʻapae atu te mau mea o teie nei ao, terā mau manaʻo faʻateitei, mau manaʻo teʻoteʻo, e mea e hinaʻaro e nā niʻa aʻe i te tahi pae. Haʻapae atu te reira, e ʻimi rā te hinaʻaro tā te Atua e hōroʻa mai, e haʻapiʻi mai ra ia tātou, ʻia noaʻa ia te ora mure ʻore. Terā ia te tahi manaʻo, tuahine Adelaide, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. Tā tātou, te piti o tā tātou nei upoʻo parau, ʻa ʻite ʻoe iā ʻoe iho. ʻA ʻite ʻoe iā ʻoe iho. E tā tātou nei taiʻoraʻa tō roto i te Ruta, i te pene 18, mai te ʻīrava 9 e tae atu i te 14. Hou rā tātou e taiʻo atu ai i te reira, faʻaroʻo mai tātou i te ʻāʻamu, i te hōʻē ʻāʻamu. E piti nā taʻata tē haere e pure i te fare pureraʻa. Hōʻē, e tiʻa e faʻaturahia, tē tiʻa ra ʻoia i mua, hou aʻe te pureraʻa a haʻamata ai, ʻia nehenehe te ʻāmuiraʻa ʻia ʻite mai iāna. E tē pure ra ʻoia mā te reo pūai, mā te haʻamāuruuru i te Atua nō tōna maitaʻi. ʻAreʻa te tahi taʻata, tei faʻarirohia e te tōtaiete o te hōʻē pae ra, tei muri roa ia ʻōna i te pureraʻa. Ruta, pene 18, ʻīrava 9 e tae atu i te 14. Tē taiʻo atu nei vau. ʻUa parau atu ra ʻoia i teie nei parabole i te hōʻē pae taʻata i manaʻo iā rātou iho e, e feiā parau tiʻa, e vahavaha hoʻi iā vetahi ʻē. Haere atu ra e toʻopiti puʻe taʻata i te hiero ra e pure. E Pharisea e tahi, e Terona e tahi. Tiʻa noa ihora te Pharisea ʻoia anaʻe ra, pure atu ra, nā ʻō atu ra, e haʻamaitaʻi au iā ʻoe te Atua, i te mea e ʻere au mai te taʻata atoʻa nei, i te pōpore taoʻa, e te parau tiʻa ʻore, e te faʻaturi, e mai terā Terona hoʻi. Taʻipiti aʻu haʻapaeraʻa māʻa i te hepetoma hōʻē, e tē hōroʻa nei au i te ʻahuru o te mau taoʻa atoʻa nāʻu nei. ʻAreʻa te Terona, tē tiʻa noa ra ia i te ātea ʻē. ʻAore i hiʻo noa atu tāna mata i niʻa i te raʻi. Papaʻi noa ihora i tōna iho ʻōuma, nā ʻō atu ra, e te Atua, e aroha mai ʻoe iāʻu i te taʻata hara nei. E faʻaʻite atu vau iā ʻoutou, i hoʻi mai ra taua taʻata ra i te utuafare mā te tiʻahia mai, ʻaore te tahi. ʻO te faʻateitei hoʻi iāna ihora, e faʻahaʻehaʻahia ia. E ʻo te faʻahaʻehaʻa iāna ihora, e faʻateiteihia ia. Te taeaʻe Anselme, e aha tō ʻoe manaʻo i tēnā taʻata e piti? E aha te manaʻo o Ietu, e e aha te haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa tā tātou e ʻapo mai? Māuruuru. ʻOia nei, mea māuruuru tuahine Adelaide, e mea pāpū maitaʻi, mea māramarama maitaʻi i teie hiʻoraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai nei, e haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana nei. Terā, ʻia ʻite anaʻe tātou roto i tō tātou nātura taʻata, mea, ʻia maitaʻi riʻi aʻe, ʻaore rā ʻia mau paha tātou te tahi mau tiʻaraʻa, faʻahiahia aʻe paha, e teitei aʻe i te tahi pae, e mea rā e ō mai, e ʻere paha te teʻoteʻo roa ʻino, ʻaita paha e haere roa i roto i te manaʻo faʻateʻoteʻoraʻa, e hiʻo ra terā tiʻaraʻa huru mea teitei aʻe paʻi ʻoe i te tahi pae, mea faʻahiahia aʻe ʻoe i te tahi pae, e teie hiʻoraʻa i roto i tēnā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, e piti ia tiʻaraʻa. Tē vai ra te tiʻaraʻa e tāvini ra i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa, mea maitaʻi ʻia hiʻohia atu. E te piti o te tiʻaraʻa, teie taʻata haʻehaʻa, tē ʻite ra i tōna ʻere, tōna huru paruparu paha, i raro aʻe paʻi ā, mea huru haʻehaʻa e tōna oraraʻa. E tē ʻite ra paha ʻōna te tahi taupupūraʻa. ʻAreʻa rā, te taʻata tātaʻitahi terā i terā. Mea ʻia hiʻo aʻe mai ra tātou i te haʻapiʻiraʻa tā te Atua hinaʻaro e hōroʻa mai, maitaʻi noa atu ā tō ʻoe tiʻaraʻa. Mau noa atu ā ʻoe i te tahi mau tāviniraʻa, te tahi mau vāhi e faʻatereraʻa faʻahiahia. ʻIa vai noa atoʻa te haʻehaʻa. E ʻeiaha paʻi ʻoe ʻia faʻariro e mea faʻahiahia aʻe, ʻaore rā mea hau aʻe ʻoe i te maitaʻi i te tahi atu. ʻAreʻa rā, teie taʻata e te rōnā nei, teie taʻata hara, tē ʻite ra i tōna faufaʻa ʻore, tē ʻite ra e taʻata hara rahi ʻoia, tē hinaʻaro ra ʻoia i te tauturu. E tē hinaʻaro ra ʻoia te tahi rāveʻa ʻia nehenehe paʻi ʻoia ʻia matara mai i roto mai i teie fifi tāna e hepohepo ra. Te vāhi faufaʻa rahi ra i roto i teie taʻata e haʻehaʻa nei, tē ʻite ra ʻōna tōna ʻere, tē ʻite ra ʻōna te fifi tāna e fāriʻi ra. E aha te ʻere, ʻere terā fifi i te pae faufaʻa ānei, ʻaore rā fifi ānei i te pae nō te tiʻaraʻa, nō te mea, e hara, tē ʻite ra ʻōna tōna faito hara. ʻAreʻa rā te taʻata e vai ra i te tiʻaraʻa maitaʻi, ʻaita paha ʻōna e ʻite faʻahou ra i tōna huru nātura hara, e nātura taʻata hara atoʻa ʻōna. Nō te mea, tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, ʻua hara pāʻatoʻa. ʻAe, ʻua rave i te hara, ʻua hara pāʻatoʻa tō te ao tāʻatoʻa nei. E niʻa iho noa paha i tō tātou tiʻaraʻa, ʻaore rā niʻa iho tā tātou tāviniraʻa, ʻua hau aʻe tātou i tō tātou mau taeaʻe riʻiriʻi, mea, te parau ra, roto i te nātura ra hara o te taʻata nei, pauroa ʻua raʻehia i te hara. Te teitei e te haʻehaʻa, tei roto anaʻe tātou i te hara. E tō tātou mea faufaʻa rahi aʻe nō tātou i teie mahana, te fāriʻiraʻa ia iā Ietu nō te ārairaʻa i tā tātou hara. E ʻere nā tō tātou tiʻaraʻa e haʻamaitaʻi ia tātou. E ʻere nō tā tātou tāviniraʻa e riro ai tātou mea faʻahiahia aʻe i terā taeaʻe riʻiriʻi ra, ʻaore rā terā taeaʻe e vai ra i roto i te hepohepo, i roto i te hara. Roto rā i tō tātou ʻatiraʻa i roto iā Ietu, e te vaihoraʻa i te parau tā Ietu i haʻapiʻi mai, ʻoia te parau nō te aroha o te Atua, ʻia faʻaʻohipa atoʻa tātou te reira. ʻEiaha rā tātou e rave i tō tātou tiʻaraʻa, tāviniraʻa, roto i te maitaʻi paha, te ʻohipa tā tātou e rave ra, manaʻo aʻera ia tātou e mea faʻahiahia aʻe tātou. E huru teʻoteʻo atoʻa terā, mea iti rā paha tōna ʻia ʻitehia atu, terā rā, tē vai ra terā manaʻo faʻateitei i niʻa i te tahi pae, ʻua hau aʻe paʻi ia. E ara atoʻa ia tātou i te reira. ʻIa ʻore tātou ʻia topa i roto i te reira faʻahemaraʻa. ʻAreʻa rā, ʻia mau anaʻe tātou i te tiʻaraʻa o te taʻata haʻehaʻa, tē ʻite tāna hara, tē ʻite ra, ʻia ʻite atoʻa tātou, ʻia tiʻa anaʻe atu tātou i mua i te Atua, e au tātou ʻia hōʻē mai te ʻāʻau tā Ietu i hōroʻa mai. ʻIa ʻitehia te huru o te Atua, tō Ietu, mea niʻa ra ʻoia i te raʻi mai, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia, e tae roa mai raro i te fenua nei, nō te faʻaʻiteraʻa mai i te aroha o te Atua, e nō te faʻaʻite atoʻaraʻa mai ia tātou pāʻatoʻa te taʻata nei, e feiā hara anaʻe tātou. E ʻere nā tā tātou tiʻaraʻa e haʻamaitaʻi ia tātou, e ʻere nā tā tātou faʻaotiraʻa. ʻIa vaiiho rā tātou e nā te parau nā te Atua e arataʻi ia tātou, e ʻia nehenehe tō tātou feruriraʻa ʻia riro atoʻa mai te Atua, ʻo te Atua tei aroha mai ia tātou, maitaʻi noa atu ā tō tātou tiʻaraʻa, tā tātou tāviniraʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou e hiʻo i tō tātou mau taʻata tupu, i roto i te haʻehaʻa, i roto i te faito haʻihaʻi, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia toro te rima, ʻia tauturu atoʻahia rātou i roto i tō rātou faito. Nō reira, te tiʻaraʻa maitaʻi roa aʻe tā te roahia mai, e teie taʻata i te haʻehaʻa, tē ʻite i tāna hara, ʻua ʻite ʻōna te tātarahapa iāna, e te vaiihoraʻa iāna i roto i te rima e te parau nā te Atua, nō te arataʻi, nō te haʻapiʻi iāna i tōna haereʻa. Te tahi manaʻo te tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, hoa here mā, tē taʻa ra ia tātou ē, te utuʻa o te ora, terā e parauhia, ʻo tē faʻateitei iāna ihora, e faʻahaʻehaʻahia ia. E te rē o te haʻehaʻa ra, terā e parauhia, ʻo tē faʻahaʻehaʻa iāna ihora, e faʻateiteihia ia. ʻUa hōroʻa atoʻahia mai te hōʻē hiʻoraʻa nō te tāvini o te Atua ʻoia hoʻi taua ʻaito rahi ra, ʻo Mōte. Mōte e tāvini haʻehaʻa ʻoia. Te taeaʻe Sam, e aha te huru o te oraraʻa o Mōte i tōna ʻāpīraʻa? E aha te tumu tei tūraʻi iāna, tei tūraʻi iā Mōte, ʻia māʻiti i te hōʻē ʻēʻa ʻē, e ʻia riro mai ei taʻata haʻehaʻa? Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻOia mau, te tuahine Adeline, māuruuru te manaʻo, te mau uiraʻa. ʻIte maitaʻi tātou te parau o te oraraʻa o Mōte. Roto ʻoia i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, i vai tītī na i ʻAifiti, e ʻua fānauhia mai ʻoia i roto i te hōʻē tau, e ʻōpuahia ra e haʻamou te mau tamariʻi tamaroa atoʻa, roto i te repurepu. ʻĀreʻa rā, taime poto roa, ʻua ora mai ʻo Mōte i roto i te aoraʻi nō ʻAifiti, i roto pū, faʻaʻamuhia ʻoia i te tamahine a Faraō. E oraraʻa faʻahiahia roa tō Mōte, e tiʻaraʻa teitei. ʻUa rave ʻoia te mau tuatāpaparaʻa, te parau nō te haʻapiʻiraʻa, i roto i te aoraʻi nō Faraō. Nō reira, mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi, mau haʻapiʻiraʻa teitei, e faʻaau paʻi ʻoia te reira, e tātou paʻi e taura, ʻua ō ia Mōte i roto i te hōʻē ʻutuāfare, hōʻē aoraʻi, e nehenehe hōʻē ʻutuāfare noa, e aoraʻi, e te reira te mau mea maitaʻi atoʻa, e hōroʻahia ra, e haʻapiʻiraʻa nō te feiā ʻāpī. ʻO Mōte i te reira tau, 40 matahiti tōna oraraʻa i ʻAifiti, raro aʻe i terā mau haʻapiʻiraʻa, e ʻua riro mai ʻo Mōte ei taʻata faʻahiahia. ʻUa tae roa atoʻa te ʻōpuaraʻa, te manaʻo, ʻia riro mai ʻoia i muri aʻe ei mono atoʻa i te Faraō. Nō te mea, ʻua fāriʻi atu mau haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa nei nō parau nō te nuʻu, haʻapiʻiraʻa i te paʻari ānei nō te fenua, nō tō rātou ra tau. 40 matahiti, ʻua ora ʻo Mōte i roto i te reira huru, i roto i terā tiʻaraʻa faʻahiahia. E ʻua tae roa i te hōʻē taime atoʻa, e ʻite atoʻa, faʻaʻite mai te Pīpīria. ʻIa ʻite ʻo Mōte i te mau ʻohipa e ravehia ra i niʻa i tōna nūnaʻa, nō te mea, ʻaita atoʻa e moʻehia iā Mōte, nō te hea nūnaʻa mai rā ʻoia, nō te hea ʻōpū ʻoia i te fānauraʻahia mai. ʻUa rave ʻoia i te tahi ʻohipa, nā niʻa iho i tōna tiʻaraʻa, nā niʻa iho i tōna vairaʻa, e tiʻaraʻa pāpū maitaʻi tō Mōte. Terā rā, ʻua taparahi roa paʻi ʻoia i te taʻata ʻAifiti nei. ʻIa ʻitehia aʻera rā te reira, ʻua taupupū roa te oraraʻa a Mōte. Terā oraraʻa maitaʻi i roto i terā parataito, i roto i terā aoraʻi nō Faraō, tē ʻere ʻoia te reira, tē ʻimi atoʻahia ra ʻoia, te fifi i niʻa iho iāna. Tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, muri mai i te reira taime, 40 matahiti i roto i te aoraʻi o Faraō, tē fāriʻi ra te mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi atoʻa, e au iāna ʻia faʻaruʻe i teie oraraʻa nei, e ʻua haere ʻoia i Matiʻana. E i Matiʻana, te parau ra e faʻaʻite mai te Pīpīria, hiʻopoʻa tonu mai tātou, 40 matahiti, ʻua riro mai ʻo Mōte ei tīaʻi māmoe. E ʻite rā nei tātou terā taʻaʻēraʻa, terā oraraʻa i roto i te aoraʻi, i roto i te oraraʻa māmaitaʻi, tahua terevete, mau mea maitaʻi atoʻa, te māʻa, ʻaita ʻōna e ʻere ra, e teie taime, tei roto ʻoia i roto i te fenua nō Matiʻana, i roto i te nātura. E aha te ʻohipa, tīaʻi māmoe. I mūtaʻa iho ra, e faʻatere roa ʻoia te hōʻē pātireia, e faʻatere roa ʻoia te nūnaʻa taʻata. E teie mahana na, e teie mahana ra, tē riro ra ʻoia ei arataʻi i te hōʻē nana māmoe. Nō reira, e tiʻaraʻa maitaʻi roa tō Mōte. ʻIa hiʻo nei mai rā tātou i te pae hopeʻa o Mōte, ʻua piʻi te Atua iā Mōte, nō te rave i te tahi tuhaʻa ʻohipa, nō te faʻaoraraʻa mai i tōna nūnaʻa taʻata ʻĪteraʻera, mai rāpae mai i ʻAifiti. I roto i te reira tau, te reira taime, ʻua riro ʻo Mōte ei tāvini nō te Atua. E ʻere te tāvini i niʻa iho i tāna ʻōpuaraʻa, i niʻa iho i tāna faʻaotiraʻa, i niʻa iho i tōna hinaʻaro. Nā te Atua rā e piʻi mai ra iāna. 40 matahiti i roto i te nātura. Tīaʻiraʻa te māmoe. E aha paʻi te haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai i reira? ʻAita atu haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai, te oraraʻa i roto i te nātura, te ʻiteraʻa te mau mea atoʻa tā te Atua i poiete i roto i te nātura, e te ʻiteraʻa o Mōte i te reira taime, e ʻere nā terā tiʻaraʻa faʻahiahia, teitei i roto i te aoraʻi o Faraō. Nā roto rā i te mana o te Atua, e nehenehe ʻōna ʻia riro ei tāvini. E teie taime, te Atua iho tē piʻi ra iā Mōte, ʻia haere mai nō te ʻiritiraʻa i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera i rāpae i ʻAifiti. E tē ʻite ra tātou i te reira taime, ʻia piʻipiʻi te Atua iā Mōte. ʻAita ʻo Mōte i roto i te tiʻaraʻa. Tē ʻimi ra ʻoia e pātoʻi, nā hea rā, e taʻata ʻūʻū au, e taʻata ʻaita e taʻa maitaʻi nā hea. Tē parau ra rā te Atua, nāʻu e tono iā ʻoe. ʻUa haʻamau noa atu ʻo Mōte tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua, nō te arataʻiraʻa iāna, i roto i tāna tāpura ʻohipa. Nō reira, tē parau ra i roto i te Nūmera, pene 12, ʻīrava 3. E māmāhuru rahi tō taua taʻata ra, tō Mōte, i tō te taʻata atoʻa o te ao atoʻa nei. Te hiʻoraʻa a te Atua, iā Mōte, te taime ʻa pāhono e Mōte, e rave i te ʻohipa a te Atua, i auraro e ʻo Mōte i te Atua, tē parau ra te Pīpīria, e māmāhuru rahi, e taʻata marū ʻo Mōte, e taʻata ʻāʻau haʻehaʻa, e tāvini haʻehaʻa. E, tē nā ʻō ra te ʻīrava, i tō te taʻata atoʻa o te ao atoʻa nei. Terā ia te faʻahiʻoraʻa tā te Atua e rave, e faʻaʻite mai ra nō Mōte. Nō reira, e ʻite nei tātou, te parau nō Mōte, e tāvini haʻehaʻa. E hiʻo paʻi tātou, i roto i te mau ʻohipa paʻi tā Mōte i haʻamau. Mai te taime ʻa arataʻi ai iā ʻĪteraʻera i rāpae i ʻAifiti. Tōna paʻi, e parau vau, te mana tā te Atua, te manuiaraʻa tā te Atua e hōroʻa i roto i tōna rima, i roto i te nā pohe 10, e tupu i niʻa iā ʻAifiti. ʻUa upoʻotiʻa ʻo Mōte, ʻua manuia ʻōna, mea ʻaita rā te reira mau manuiaraʻa tō Mōte i faʻahaʻehaʻa iāna, ʻaita i faʻateʻoteʻo iāna. E muri mai, tōna arataʻiraʻa iā ʻĪteraʻera, nā roto i te Miti ʻUteʻute, haere te pae mai te moana. Te hōʻē ia ʻohipa ʻaita i ʻitehia, ʻua fāriʻi ra ʻo Mōte, nā te Atua terā faʻanahoraʻa. E ʻere i tāna iho. Tōna manuia, nō ʻō i te Atua ra. Nō reira i parauhia ai, e taʻata ʻāʻau haʻehaʻa. ʻAita paʻi terā manaʻo ʻāʻau teitei, ʻaore rā e faʻateiteiraʻa, e hiʻo mai ra, ā, mea faʻahiahia, ʻo vai ʻaʻe nei taʻata e nehenehe e haʻavehe i te moana, e nehenehe te taʻata ia nā roto i te haere. Pauroa te reira mau ʻohipa, mau temeio atoʻa tā Mōte i rave. Te mana i maʻiri mai, mai te raʻi mai. ʻAita ʻo Mōte e faʻariro e nāna te reira, e nā niʻa hoʻi tōna mana, nā niʻa hoʻi tōna pūai. ʻUa fāriʻi noa ra ʻoia, e ʻua fafau ʻoia i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō ʻō mai te reira mau maitaʻi atoʻa ra i te Atua ra. Nō reira, ʻaita te ʻāʻau teitei, ʻaita te ʻāʻau teʻoteʻo, ʻaita terā manaʻo faʻahaʻehaʻa iāna, te parauraʻa ē, nāna teie mau ʻohipa i manuia ai. Mau taime atoʻa ʻua fāriʻi ʻoia nō ʻō mai i te Atua ra. Nō reira, e nehenehe e te Atua ʻia parau ē, e māmahu rahi tō taua taʻata ra, ʻoia hoʻi e taʻata marū, e taʻata ʻāʻau haʻehaʻa, e taʻata auraro i te Atua, e te hiʻoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nō Mōte, ʻo te taʻata atoʻa, ʻoia te taʻata marū roa aʻe i te mau taʻata atoʻa o te ao nei, i terā ra tau. Nā te Atua terā parauraʻa, e ʻere nā te taʻata, e ʻere atoʻa nā Mōte iho, e haʻateitei ra iāna, nō ʻō mai rā i te Atua ra. Nō reira, e haʻamaitaʻi, e ʻia ʻite ia tātou te huru ia te reira, e au ʻia roaʻa atoʻa ia tātou i teie mahana nei. Te haʻapiʻiraʻa ia tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro ra i te hōroʻa mai nō tātou, nō te mea nei. Terā ia te tahi manaʻo, te tuahine Adeline, māuruuru. E te taeaʻe Sam, nō tā ʻoe haʻamāramaramaraʻa mai, nō niʻa i te tiʻaraʻa o Mōte. ʻUa here mā, tē haere nei tātou i niʻa i te maha o tā tātou nei upoʻo parau, ʻoia hoʻi, te hapa rahi roa aʻe, te hapa rahi roa aʻe. ʻA feruri na mai te huru ra ē, e pipi ʻoutou nā Ietu. Tē tere haere ra ʻoutou nā muri iho iāna, tē tāmāʻa ra ʻoutou e ʻoia atoʻa, tē taʻoto ra ʻoutou i pīhaʻi iho iāna, e tē haʻapiʻi ra ʻoia iā ʻoutou, ʻa taui ai ʻoia i te mau oraraʻa, e tō ʻoutou atoʻa iho oraraʻa. Tē tītau ra te taʻata iāna i mua anaʻe ʻoia i te haere. E ʻite ra ia ʻoutou i tō ʻoutou fānaʻo, i te māʻitiraʻahia i roto i nā 12 taʻata. Fātata roa aʻe iāna. I reira ʻoutou e haʻamata i te uiui. ʻO vai tei hau aʻe i te mau pipi atoʻa? ʻAita ānei vau i hau aʻe i te mau pipi atoʻa? Ruta pene 22, mai te ʻīrava 24 e tae atu i te ʻīrava 27. 24. E mārōraʻa hoʻi tei tupu i roto iā rātou, i tō rātou e hau i te mana. 25, ʻua parau atu ra ʻoia iā rātou: Tē faʻateitei nei te hui ariʻi o te ʻētene i niʻa iho iā rātou. E taua feiā i haʻavī iā rātou ra, tē maʻirihia nei ia ʻo tei hāmani maitaʻi. 26, ʻāreʻa ʻoutou na, e ʻita e tiʻa ʻia nā reira, ʻo tei rahi i roto iā ʻoutou na, ʻia faito atoʻa ia i tei iti, e tei mana ra, ʻia faito atoʻa ia i tei tāvini. 27, tei hea hoʻi tei rahi, ʻo tei tiʻamuraʻa maʻa rānei, ʻaore rā ʻo tei tāvini? E ʻere ānei ʻo tō tei tiʻamuraʻa maʻa? E au rā vau mai te tāvini i roto iā ʻoutou nei. Te taeaʻe Sam, e aha te hapa rahi roa aʻe? E aha te auraʻa o te teitei? E aha te pāhonoraʻa a Ietu? Māuruuru. ʻIa, māuruuru, tuahine Adeline. Tē faʻahiʻo ra paʻi ia tā tātou mea, tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati nei, e aha paʻi te hapa rahi roa aʻe? E tē hōroʻahia mai ra te hiʻoraʻa i roto i te puʻe ʻīrava nei, te parau ia nō te mau pipi. Te mau pipi, rātou tei ʻāpeʻe iā Ietu, tā Ietu i piʻi, mai te haʻamataraʻa mai ā, e ʻua fāriʻi hoʻi rātou te haʻapiʻiraʻa nō roto mai iā Ietu, te mau taime atoʻa, e i roto i terā 3 matahiti e te ʻāfa, tō rātou oraraʻa e peʻe hoʻi iā Ietu. E ʻua hōroʻa hoʻi Ietu te mau temeio atoʻa tāna i faʻatupu, ʻia ʻite tāna mau pipi. E i roto i te reira vāhi, e nehenehe tātou e parau, ʻua ʻāmui paʻi ia rātou i roto i te, ʻua parau te taiete paʻi, ʻo Ietu te faʻatere o te ʻohipa nei, e ʻua ʻāmui rātou i roto i te oraraʻa, e ʻua fafau atoʻa Ietu ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia tāvini maitaʻi i te ʻohipa a te Atua. Rātou pauroa. Haere noa ai rātou nā muri iā Ietu, peʻe noa ai rātou i te mau ʻohipa tā rātou i ʻite ra. ʻAita ānei rātou e ʻite ra e fānaʻo rahi tō rātou, e faufaʻa rahi tā rātou e noaʻa mai ra, mai roto mai iā Ietu. E mai tā te ʻīrava e faʻaʻite ra, ʻia tae mai ra te mea, tē tupu ra te ʻaimārō i roto ia rātou iho. ʻO vai paʻi ia tei rahi aʻe? Teie, tē hiʻo ra tātou i te hiʻoraʻa nō Mōte ia rāua iho nei. I te taime e piʻi ai te Atua ia Mōte, ʻaita tō Mōte e faʻahiahia roa. Mea, roto atoʻa ra te taime ʻa tupu ai te mau ʻohipa tā te Atua i faʻaue ia Mōte, tē ʻite ra ʻōna, tē manuia ra ʻōna, ʻaita roa atu te manaʻo teitei i ō roto iāna. ʻĀreʻa teie mau pipi, tē ʻite ra rātou nō tō rātou pārahi, tē ʻite maitaʻi ra rātou te manuiaraʻa. ʻIa ʻāmui ana rātou i roto i te ʻohiparaʻa, e te auraroraʻa i te parau a te Atua, a Ietu, ʻo rātou pauroa ia tei fānaʻo. E te tahi ora tāʻu hinaʻaro e rave, ʻia ō paʻi ʻoe i roto i te hōʻē taiete ʻohipa i teie mahana nei. ʻIa ō ʻoe i roto i te hōʻē taiete ʻohipa. E te ʻohipa, mea tere maitaʻi, mea manuia maitaʻi, te ʻōpuaraʻa, te mau faʻanahoraʻa, manuia maitaʻi. Tātou pauroa ia te raveraʻa, teie pupu tātou te raveraʻa. ʻUa fānaʻo ia tātou te mau maitaʻi nō roto mai i te taiete. E teie rā te mea i roto i te hiʻoraʻa te mau pipi, hinaʻaro hoʻi ia e ʻite, ʻo vai paʻi ā tō mea maitaʻi aʻe, ʻo vai paʻi tei hau aʻe, nā vai paʻi ia e haʻapaʻo i teie taiete, ʻia haere, ʻia faʻaea atu te fatu o te taiete. Mai te mea ra, mai te reira ia te hiʻoraʻa te mau pipi, ʻia faʻaea, hoʻi ia paʻi Ietu, ʻia maʻiri atu Ietu ra, ʻo vai paʻi ia te riro mai e mono iāna, ʻo vai paʻi ia te mea, ʻo vai tō te pae ʻatau, ʻo vai tō te pae ʻaui, ʻo vai tē faʻatere i terā faʻanahoraʻa, terā ʻōpuaraʻa. E tē parau ra tā tātou, ʻo parau e, te hapa rahi roa aʻe te reira. E taua taime ra, e riro mai tātou i roto i te ʻīrava 26, ʻīrava, E ʻua tupu te māroraʻa i rotopū ia rātou, e ʻua parau atu ra Ietu, tē faʻateitei nei te hui ariʻi o te Etene i niʻa iho ia rātou. E taua feiā i haʻavī ia rātou, tē maʻirihia nei ia, e tē hāmani maitaʻi. Nō reira, ʻaore noa ia rātou e pihaʻi iho ia Ietu, tē hiʻo nei rā tā rātou ra hiʻoraʻa, tā rātou feruriraʻa, mai te mau faʻatereraʻa ia o rāpae o teie nei ao. E hiʻo ra rātou, ā, i roto paʻi i terā faʻatereraʻa i rāpae, tē vai ra te ariʻi, tē vai ra te taʻata i tōna tiʻaraʻa, tāna i tāna ʻohipa, tē ʻimi ra ia rātou terā hiʻoraʻa tā tō teie nei ao e hōroʻa mai ra. I parau atoʻa ia ʻo Ioane ʻĀpōtetoro, ʻeiaha ʻoutou e hinaʻaro atu te mau mea o teie nei ao. E hiʻo ra mai te faʻanahoraʻa tā Ietu. E aha te hiʻoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai? Tē nā ʻō ra, ʻāreʻa ʻoutou na, e ʻita e tiʻa ia nā reira. ʻEiaha e rave, ʻia hiʻo te mau faʻanahoraʻa o teie nei ao, ʻa faʻaō mai i roto i te faʻanahoraʻa o te ʻohipa a te Atua. Te ʻohipa a te Atua, mea rave ʻāmuihia te ʻohipa, te ʻohipa te ʻĒtārētia, ʻo Ietu te upoʻo. E ʻere te ʻorometua, e ʻere te tīaʻi, e ʻere te mau tiʻatono. ʻO Ietu te upoʻo o te ʻohipa. Tē ʻāmui nei ra tātou i roto i te ʻohipa o te ʻĒtārētia, te tāviniraʻa te ʻohipa a te Fatu, a Ietu Metia, i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. E parau atoʻa ra i te Torinetia, e ʻita paʻi te rima nehenehe e rave i te ʻohipa a te ʻāvae, e ʻita atoʻa i te ʻāvae nehenehe e rave i te ʻohipa a te mata, et cetera, e tuhaʻa tā tātou tātaʻitahi. Māuruuru, e fāriʻi noa tātou i te vai, te tiʻaraʻa, tā te Atua i faʻanaho ia tātou. ʻIa rave nei rā tātou i te ʻohipa, mea rave ʻāmui tātou, e maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa o te tino. ʻO Ietu rā te upoʻo. E ʻere nā te taʻata e faʻatere i te ʻohipa a te Atua, ʻo Ietu te upoʻo, nāna e hōroʻa mai te faʻanahoraʻa. I roto i te ʻīrava 27, tā tātou e taiʻo mai nei, ʻīrava 27, tē nā ʻō, tei hea hoʻi te rahi. ʻO vai paʻi te mea faʻahiahia, e rotopū ia rātou i taua taime ra. ʻO tei te ʻamuraʻa māʻa nei, ʻo te feiā nei e pārahi ra i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, e ʻaore rā ʻo te tāvini, te taʻata tē tūʻati mai te māʻa. E ʻere ānei tō niʻa i te ʻamuraʻa māʻa ra, te hiʻoraʻa te taʻata. Roto i te oraraʻa nei. Te mau mea manihini faʻahiahia ra, e pārahi rātou i niʻa i terā ʻamuraʻa māʻa, parau e, nā te invité d'honneur. ʻO rātou paʻi te mea manihini hanahana. ʻO rātou ia te feiā faʻahiahia roa aʻe. ʻĀreʻa rā Ietu, i taua taime ra, tē nā ʻō ra Ietu i muri mai e, ʻo vai te mea faʻahiahia, te feiā e pārahi ra i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, ʻaore rā te feiā e tāvini ra. E tē nā ʻō ra i muri mai, e au rā vau mai tei tāvini i roto ia ʻoutou nei. Terā rā te taime, ʻo Ietu tē tāvini ra ia rātou. Teie, ʻo vai paʻi te mea rahi aʻe? ʻO rātou ānei te mau pipi pārahi ra i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, ʻaore rā ʻo Ietu. Nō te pārahiraʻa, nō te tiʻaraʻa nei tā tātou e mau ra, e riro atoʻa tātou e mea faufaʻa rahi. ʻĀreʻa ʻo Ietu rā, tē tāvini mai ra ʻoia ia tātou. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa tā Ietu, tāʻu e tāpeʻa mai ra i ʻō nei, ʻia fāriʻi tātou, te vāhi tā tātou e haʻa ra, te ʻohipa tā tātou e tāvini ra, ʻia ʻite tātou ʻo Ietu te upoʻo. E ʻere rā, ʻeiaha rā tātou e ʻimi, nā tātou aʻe e faʻatere, ʻia nehenehe te pae ʻia auraro mai. ʻO Ietu te upoʻo, nā tāna ra parau mau e haʻapiʻi ia tātou, tā tātou nō te auraro noa. Mai te peu e tariʻa vau ra, ʻa faʻaroʻo maitaʻi ia, ʻia nehenehe te tino ʻia faʻaroʻo, ʻia ʻite pāpū te parau e hōroʻahia mai ra. Nō te mea e mata vau ra, ʻa hiʻo i te mea maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻapo mai te mau mea maitaʻi atoʻa, nō te maitaʻi o te tino tāʻatoʻa. E nā te rima ia e rave i te ʻohipa i tāna tuhaʻa. Te mau mero tātaʻitahi i roto i tāna tuhaʻa, e rave ʻohipa, e tāvini ra nō te tino tāʻatoʻa, tā tātou e ora nei. Nō reira, tā tātou haʻaraʻa, tā tātou tāviniraʻa, ʻo Ietu te upoʻo, e tē tāvini nei tātou te parau nō te ʻĒtārētia, parau nō te ʻevaneria, ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa e haʻati atoʻa mai ra ia tātou, ʻo Ietu te upoʻo. ʻEiaha, nō te mea rā e ʻimi tātou e ʻoi i te tiʻaraʻa mātāmua, tē parau ra tā tātou upoʻo parau ē, e hāparahi roa aʻe ia te reira. E ʻere roa atu te hōʻē noa aʻe taʻata tē faʻatere i te ʻohipa a te Atua, ʻo Ietu iho te upoʻo nō tāna ʻohipa e vaiihohia mai i teie nei ao. E tāvini noa tātou, tātou pāʻatoʻa e tāvini nei te faito hōʻē, ʻia maitaʻi te mau ʻohipa atoʻa a te parau, a te tātou Fatu ʻo Ietu Metia, i vaiiho mai ia tātou ʻia tāvini. Kai te tuahine Adeline. ʻO parau hopeʻa e tuatāpapa mai, ʻa hiʻo iāna, ʻoia hoʻi, ʻa hiʻo ia Ietu. Hiʻo mai tātou i te Firipi, te pene 2, mai te ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 8. Firipi, pene 2, mai te ʻīrava 3 tae atu i te ʻīrava 8. Te taeaʻe Anselme, nā ʻoe te reira e faʻanaho mai, nāhea tātou ia ora i roto i te māramarama o te tātauro. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Firipi pene 2, ʻīrava 3 e tae mai te 8. Taiʻo atu vau teie ʻīrava. ʻEiaha roa ei mea e ravehia mā te mārō e te teʻoteʻo faufaʻa ʻore ra. Ei ʻāʻau haʻehaʻa rā, e te manaʻo e haʻamaitaʻi atu i te tahi e te tahi, ʻeiaha iāna iho. ʻEiaha hoʻi te taʻata atoʻa e haʻapaʻo i tāna anaʻe ihora, e haʻapaʻo atoʻa rā i tā vetahi ʻē ra maitaʻi. ʻĪrava 5, ʻia hōʻē atoʻa ʻo ʻoutou huru ʻāʻau e tō te Mesia ra tō Ietu. ʻO te huru ia ʻoia nō te Atua, e ʻaore ʻoia i parau e haru tōroʻa ʻia faito atoʻa ʻoia i te Atua. ʻĪrava 7, haʻapaʻo atura rā i tōna iho, rave atura i tō te tāvini ra, haʻapae atura, Haʻapae atura rā i tōna iho, rave atura i tō te tāvini ra huru, i te fānauraʻa mai mā te huru o te taʻata nei. E te ʻīrava 8, e nō te mea ʻoia i ʻitea mai te taʻata nei i te huru ra, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa e tae noa atura i te pohe, i te pohe tātauro ra. ʻOia mau, te tuahine Adeline, ʻaita atu paha hiʻoraʻa e nehenehe e haʻapiʻiraʻa nō tātou. ʻO Ietu anaʻe te hiʻoraʻa. ʻIa au te ʻīrava mātāmua, ʻīrava 3, ʻeiaha roa ei mea e ravehia mā te mārō e te teʻoteʻo faufaʻa ʻore ra. Tā tātou tāviniraʻa nei tāʻu parau ra, ʻia tāvini ra tātou i te ʻohipa a te Fatu. ʻEiaha rā ʻia ravehia mā te manaʻo teʻoteʻo e mā te mārō. Terā ia manaʻo, ʻo vau mea faʻahiahia aʻe, nō te mea tei niʻa iho vau i terā pārahiraʻa, tei niʻa iho vau i terā tiʻaraʻa. Hōʻē anaʻe faito tātou e tāvini atoʻa, mai ia Ietu i hōroʻa i haere mai ei tāvini ia tātou, nō te faʻaʻiteraʻa mai i te parau nā te Atua, ʻia riro atoʻa tātou ei tāvini nō te nō tā tātou mau taʻata tupu atoʻa, nō te faʻaʻite-atoʻa-raʻa ia rātou te parau nō te aroha o te Atua, e te haʻamaitaʻi tā te Atua e hinaʻaro ra e pūpū mai nō tātou. E nāfea rā te reira? Nā ʻō ra te ʻīrava i muri mai, ei ʻāʻau haʻehaʻa rā, te manaʻo haʻamaitaʻiraʻa atu i te tahi, ʻeiaha iāna iho. Ietu, ʻaita Ietu, ʻua vaiiho ʻōna tōna pārahiraʻa i niʻa i te raʻi, tōna tiʻaraʻa, tiʻaraʻa Atua tō Ietu. ʻOia atoʻa te mana i poiete i teie nei ao. Nō Ietu atoʻa, ʻua ʻāmui atoʻa ʻoia i roto i te reira tuhaʻa. I niʻa i terā tiʻaraʻa teitei, ʻo vai tātou e nehenehe e faito i te reira vāhi? ʻUa pou roa mai rā Ietu, ʻua rave i tō tātou nātura taʻata, mā te ʻore rā e rave i te hara. ʻUa mau pāpū rā Ietu i te parau mau, e te maitaʻi, e te haʻapaʻoraʻa i te auraro i te parau nā te Atua, e mā te ʻore e rave i te hara noa. ʻUa haere mai rā ʻoia ei tāvini, tātou tei topa i roto i te hara, tātou tei topa i roto i te ʻino, tātou tei au ʻia pohe nō te hara tā tātou i rave. ʻUa amo Ietu i tā tātou hara. ʻUa haere mai ʻoia ei tāraʻehara nō tātou. ʻAita Ietu i rave mai, e parau ra, e haere mai i tōna tiʻaraʻa Atua nō te haʻavī ia tātou. ʻAita Ietu i haere mai i tōna tiʻaraʻa Atua nō te faʻahepo ia tātou, terā te faʻanahoraʻa, terā te faʻanahoraʻa. ʻUa haere mai rā ʻoia i roto i te faito o te taʻata, ʻia rave atoʻa ʻoia te faito, ʻia rave atoʻa ʻoia te mea maitaʻi, ʻia au te parau nā te Atua, ʻia au te auraro i te parau a te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia peʻe atu i tāna faʻanahoraʻa. ʻAita tātou e haʻavīhia, ʻaita tātou e faʻahepohia. E ʻere mea nā roto i te mau hāmani ʻino ra, ʻia nehenehe tātou ʻia riro mai ʻei Keretitiano. Mea nā roto i te haʻehaʻa. ʻUa rave ʻoia i tō tātou faito, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia ʻite, ʻē, terā te faito maitaʻi, terā te ʻēʻa maitaʻi, terā te parau e au ʻia aurarohia, terā te mau faʻanahoraʻa e au ʻia haʻapaʻohia, tātou i teie mahana nei. E hau atu tātou te taʻata hara. Tātou te feiā hara. E au ia tātou ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa tā te Atua, tā Ietu hōroʻa mai, mai tā Ietu atoʻa i rave. E ʻīrava maha, ʻeiaha hoʻi te taʻata atoʻa e haʻapaʻo iāna anaʻe iho ra. E haʻapaʻo atoʻa rā ia tā vetahi ʻē ra, ʻia maitaʻi. Nō reira, haere mai Ietu, haere mai ʻōna nō te pūpū te maitaʻi, nō te hōroʻa mai te mea maitaʻi aʻe, ʻia nehenehe tātou ʻia maitaʻi atoʻa, ʻia fānaʻo atoʻa i te ora tāna e pūpū mai ra. Nō tātou atoʻa nei, e au atoʻa ʻia faʻaʻitehia te tehepā, te mau taʻata atoʻa, ʻati tiʻa aʻe ia tātou nei, e pārahi ra haʻati ai tātou, ʻia ʻite atoʻa rātou te mau maitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai. Te maitaʻi, e ʻere mea nā roto i, e nāʻu te maitaʻi e pū hōroʻa ra, nā te Atua i hōroʻa mai teie mau parau maitaʻi, parau nō te ora, parau nō te ora mure ʻore, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia faʻaʻite i te tehepā te parau nō te ora mure ʻore. ʻIa ʻite atoʻa rātou, ʻeiaha tātou e haʻapaʻo noa i tō tātou anaʻe maitaʻi. Nō reira, ʻaita tātou hau ai te tehepā, teie taime, tō tātou ra, hou a piri ai te ʻūputa o te aroha, e taime au teie nō te faʻaʻite ra te ʻevanelia a Ietu Metia, ʻia fānaʻo atoʻa tō tātou mau taʻata tupu atoʻa, i te parau nō te ora mure ʻore, nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu Metia. E ʻīrava pae. Tē nā ʻō ra, ʻia hōʻē atoʻa ʻo ʻoutou huru ʻāʻau, e tō te Metia ra, tō Ietu. ʻAita ia hiʻoraʻa faʻahiahia roa, ʻia nehenehe tō tātou huru, ʻia tūʻati atoʻa, ʻia au i te huru ʻāʻau o Ietu Metia. ʻO te huru ia ʻoia nō te Atua, e ʻaore ʻoia i parau e haru tōroʻa, ʻia faito atoʻa i te Atua. ʻOia mau ā, Ietu nō tōna tiʻaraʻa Atua, tamaiti nā te Atua. ʻUa vaiiho ʻoia i terā tiʻaraʻa, ʻua haere mai ʻoia nō te faʻaʻite ia tātou te parau nō te aroha o te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo atoʻa te reira. E te ʻīrava hitu mea pāpū maitaʻi nā ʻō ra, haʻapae atu ra rā i tōna iho, rave atu ra i tō te tāvini ra huru, i te fānauraʻa mai mā te huru o te taʻata nei. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, haere mai Ietu i roto i te faito o te taʻata, ʻua ʻāmui i roto ia Petero mā, ʻua ʻite te mau tahuʻa rahi, ʻua ʻite te mau Pharisea i tōna oraraʻa, i rotopū ia rātou, e ʻo tei ʻore roa i te hara, e hara paʻi tō rātou ʻinoʻino e tae ai nei iho ia Ietu. Nō te hinaʻaro i terā tiʻaraʻa, ʻo rātou te faʻatere faʻaroʻo, ʻo rātou, mai te mea ra, nō te mea ʻo rātou te mau tahuʻa, ʻo rātou te mau Pharisea, ʻo rātou te mau ʻiriti parau, ʻiriti ture, mea faʻahiahia aʻe ia rātou. E te parau tā Ietu i hōroʻa mai, te parau nō te ora mure ʻore, ʻua vaihohia e rātou i te hiti. Hinaʻaro rātou i niʻa aʻe tā te taʻata faʻatereraʻa. E te fifi rahi roa, ʻua ʻere roa, nā fea parau na, ʻua tāhuri roa ʻĪteraʻera, e ʻua faʻaruru ʻĪteraʻera, te mau fifi atoʻa tāna i fārerei i roto i tōna oraraʻa. ʻAreʻa rā te taime e hoʻi mai ai ʻoia i te Atua ra, ʻua tiʻa ia te Atua i te fāriʻi i tā rātou tātarahapa, e ʻua haʻamaitaʻi. E tae roa mai i teie mahana, tē tīaʻi noa nei ā te Atua, nā roto i tōna fidélité. Te Atua paʻi te haʻapaʻo maitaʻi i te nūnaʻa taʻata nei, tae roa mai i teie mahana. E hātuʻa paʻi ia tātou mai te peu e tuʻu tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo, tō tātou auraro, i roto i tō tātou Fatu, ia Ietu Metia. E tahi paʻi hopeʻa roa, tā tātou paʻi i tāpeʻa atoʻa mai, maori rā i roto i te ʻīrava vaʻu. E nō te mea ʻoia i ʻitea mai te taʻata nei te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro. Te haʻapaʻo maitaʻi o Ietu mai te taime e fānauhia mai ai ʻoia i roto i teie nei ao, i roto i terā nātura taʻata, tāna i fāriʻi i te amo, te ora atoʻa mai, e tae roa atu i tōna poheraʻa. ʻUa faʻaea ʻo Ietu i roto i te auraroraʻa, te faʻaturaraʻa i te parau tā te Atua Metua i faʻanaho mai na, e ʻo tāna i auraro i te rave hope roa raʻa i tāna tāpura ʻohipa tae roa i te pohe. E ʻere atoʻa rā i te pohe, piti mātou mai te pohe, mai te tātaʻitaʻi pohe nei, tē nā ʻō ra haʻapāpū mai te ʻīrava, e tae roa i te pohe tātauro. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, ʻia parau paʻi tātou te pohe tātauro o Ietu Metia. ʻO ʻoia tē ʻore rave i te hara, tē ʻore hara noa hia aʻe. ʻO ʻoia i tōna tiʻaraʻa Atua. Tē haere roa mai i roto i te nātura taʻata nei, fānauhia mai, mai te tamariʻi ra te huru, e ʻua fāriʻi i taua pohe ra. Tē ʻore e tiʻa iāna ʻia pohe. Nō tātou terā pohe. ʻUa fāriʻi rā Ietu ʻia pohe i te pohe tātauro. E ʻite rānei tātou te teimaha, te mau haʻavī, a te mau faʻaheporaʻa, tā te taʻata e hinaʻaro ra i te rave. E nō reira, i teie mahana atoʻa nei, ʻeiaha tātou ʻia riro ʻei tāvini nō te ʻohipa a te Atua nō te haʻavīraʻa i te tehepā. ʻAita te Atua i faʻahepo noa aʻe i te hōʻē taʻata, ʻia rave i terā faʻanahoraʻa, terā faʻanahoraʻa. Mea nā roto rā i te here, mea nā roto i te aroha, tō te Atua piʻiraʻa mai, hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, ʻa haʻapaʻo ia i tāʻu mau ture, e tāʻu mau parau, i hōroʻa atu i rotopū ia ʻoutou. E ʻere mea nā roto i te haʻavī, e ʻere mea nā roto i te faʻahepo, ʻaore rā nā roto te mau hāmani-ʻino-raʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia fāriu i te parau nā te Atua. Mea nā roto rā te ʻōpere-maitaʻi-raʻa, te heheuraʻa, te faʻaʻiteraʻa i te here, te aroha. Teie te, nō reira, e mea faufaʻa rahi roa iāʻu te ʻīrava hopeʻa nei, terā rā, e nō te mea ʻoia i ʻitea mai i te taʻata nei te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, ʻo Ietu terā e parauhia ra, i te haʻapaʻo-maitaʻi-raʻa e tae noa atu ra i te pohe. Tae noa atu te taime pohe ʻoia. E ʻua haʻapāpū ra te ʻīrava, e ʻere te mau huru pohe atoʻa, i te pohe tātauro ra. Nō reira, ʻaita tātou hiʻoraʻa rahi aʻe nō tātou i teie mahana nei, tei niʻa i te tātauro te parau nō tō tātou ora. E te mau parau atoʻa tā tātou e tuatāpapa nei i te parau nā te Atua, e arataʻi ʻoia iā tātou i te pae o te tātauro, ʻia ʻite tātou te hopoiʻa tā Ietu i amo, i faʻaruru, i māuiui i niʻa i te tātauro, nō ʻoe, nōʻu, nō tātou pāʻatoʻa, ʻia fāriʻi tātou mā te faʻaroʻo i roto iā Ietu. E ʻere, ʻaita Ietu i faʻahepo, ʻaita Ietu i haʻavī mai nei i te taʻata nei, ʻia peʻe i tāna ra parau noa. Te parau ra te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. E oraraʻa faʻaʻoromaʻi, te tāpeʻaraʻa i te parau a te Atua, haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo iā Ietu. ʻAita ʻōna e haʻavī iā tātou, ʻaita tātou e faʻahepohia, e ʻaore rā mea nā roto i te tamaʻi, mea nā roto i te ʻaroraʻa, ʻia nehenehe terā, terā pupu taʻata ʻia fāriʻi i teie faʻanahoraʻa. Mea nā roto noa i te here, te aroha, e te hiʻoraʻa i tātauro, te hopoiʻa tā Ietu i amo. E vāhi faʻahiahia, ʻoia mau, ʻua pohe Ietu i niʻa i te tātauro, nā roto rā te mana o te Atua, ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu mai roto mai te pohe, e ʻua ora, e tē ora nei ʻoia e a muri noa atu. E ʻua fafau mai Ietu, faʻaroʻo ʻoutou iāʻu ra, e noaʻa ia ʻoutou te ora, te ora mure ʻore. Ioane pene 3, ʻīrava 16. I hōroʻa mai te Atua i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Nō reira, te parau faʻahiahia iā tātou tāpeʻa mai, nō roto i mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā tātou e iriti mai, nō roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, nō te mau tuahine, ʻaita tātou haʻapiʻiraʻa, ʻaita tātou puta e arataʻi iā tātou te taʻata nei i roto i te ora mure ʻore, maori rā te Pīpīria nei. Te haʻapiʻi mai iā tātou, ʻo Ietu tō tātou hiʻoraʻa, e te ʻohipa tā Ietu i roaʻa i niʻa i te tātauro, e nehenehe tātou e noaʻa i te ora. ʻO Ietu te tiʻa faʻahou mai, te parau ra Ietu, ʻo vau te tiʻa-faʻahou-raʻa e te ora. Tē faʻaroʻo iāna ra, e ora ïa, e fāriʻi atoʻa i te ora mure ʻore. Nō reira, te tahi ïa manaʻo, tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, i mua i te mau hiʻoraʻa atoʻa ʻo tē tuatāpapahia, ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, e aha te huru o te teʻoteʻo i mua i te haʻehaʻa. E ʻua hōroʻahia mai te mau hiʻoraʻa, i te faʻaroʻo mai nei tātou, i te mea nei tātou. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo atu tā tātou nei ʻīrava tumu, ʻo tē faʻateitei hoʻi iāna iho ra, e faʻahaʻehaʻahia ïa. E ʻo tē faʻahaʻehaʻa iāna iho ra, e faʻateiteihia ïa. Tē tiʻaturi nei mātou i ʻō nei te pū nei, māua atoʻa te taeaʻe Sam, e nā te Atua e tauturu mai ʻoutou i te māramarama-hau-atu-raʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Nō reira, pārahi ana aʻe, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i roto i te roaraʻa o teie mahana, e te roaraʻa o teie hepetoma. E pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua here i te raʻi teitei, māuruuru nō teie mau pāpaʻiraʻa moʻa tā ʻoe e hōroʻa mai, e māʻa vārua e tauturu ai mātou. Nō reira, tā mātou tāparu iā ʻoe te Fatu, ʻite aroha mai ʻoe ia mātou taʻata hara nei, tāmā mai ʻoe i tā mātou nei mau hapa, mā te iriti i taua huru teʻoteʻo ra ia mātou, mā te hōroʻa mai ra i te ʻāʻau haʻehaʻa nō mātou tātaʻitahi. Tō mātou Metua here, ʻo ʻoe hoʻi tō mātou Faʻaora hōʻē roa, ʻo ʻoe te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Nō reira, tō mātou Metua here, tauturu mai mātou pāʻatoʻa, ʻo tē faʻaroʻo mai nei, ʻo tē ʻāpeʻe mai nei teie faʻanahoraʻa, e mātou atoʻa tō ʻoe ra mau tāvini. Tuʻu atu e mātou i teie tūtia i tō ʻoe ra rima, nā ʻoe te reira e faʻatiʻa noa mai, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia i Nazareta, tō mātou nei Faʻaora hōʻē roa. Mai teie e a muri noa atu. ʻĀmene.